Татарстанның культура сайыдының бирги оралакчызы Эльвира Камаловага удурткан делегация бөгүн Тывада аалдап келген. Тываның культура адырының ажыл-агыйы-биле арга-дуржулга солчуп келген хүндүлүг аалчыларны музейниң ажылдакчылары уткаан. Татар өңнүктерге ховар экспонаттар-биле дериттинген залдарны сонуургадып таныштырган. Аржаан базырыындан тывылган кадын биле хаанның арыг алдындан кылган эт-херекселдери, эр-херээжен каасталгалар келген аалчыларның кичээнгейин чайгаар-ла хаара туда бээр. Мында бурунгу скиф үезинде чурттап чораан кижилерниң культуразы, төөгүзү сиңниккен. Татарстан Республиканың культура сайыдының бирги оралакчызы Эльвира Камалова Национал музейниң экспонаттар-биле бай-байлаан, эрте-бурунгу тыва чоннуң ёзу-чаңчылдарын кадагалап арттырганын, археологтуг эртем-шинчилел ажылдарының чедимчелиг чоруп турарын магадап көрген. В полнейшем восторге от музея, то есть здесь хранятся такие раритеты, такие артефакты. Татарстанда база мындыг улуг национал музейивис бар. Силерниң музейиңерниң экспонаттар талазы-биле бай-байлаан магадап ханмадым. Ылаңгыя Хааннар шынаазындан арыг алдындан кылган эдилелдерни, каасталгаларны көөрге, сагышымда чуртталып чыдар болду. Моон-даа соңгаар Тываның музейи-биле 2017 чылда база дуржулга солчуп, удур-дедир аалдажыр бис. Аалчылар оон аңгыда мөңгүн залынче база кирген. Мында база-ла тыва чоннуң шаандан тура мөңгүнден эдилеп чораан янзы-бүрү эдилелдерин делгеп салган. Национал музей августта Тыва Арат Республиканың 95 чылынга уткуштур залды белеткеп турар. Ында Тыва Арат Республиканың бирги тургузукчуларының чурук-хөрүү, ол үелерде бир дугаар туттунган эмнелге, школаларның оран-савазы, баштайгы ажылдап чораан культура, өөредилге адырының ажылдакчылары дээш, оон-даа өске төөгүлүг архив материалдарын чыгган. Бо чылын болза бис Тыва Арат Республика үезинден эгелээштиң ам 95 чылын эртип турар бис. Ынчангаштың бис ол бо залга болза чаа-чаа чуруктарны, документилерни база киирген бис. Вот. Бир-ле дугаарында болза харын ам 14 чылдан эгелээштиң ам 21 чылга чедир чүү болуп турганын ол Тывага дээштиң ону база көргүзүп турган бис. Ам 21 чылда болза ам бис ам билир-ле бис, ам Улуг Хурал болган ам демги Атамановка деп суурга, вот ам Кочетово деп суурга, ам ынчангаштың аңаа кымнар ол бир-ле дугаар ам чазакче кымнар кирген ол дээштиң ол улустуң чуруктарын база көргүскен бис. А ол ынчан ам чазак чериниң үндүрүп турган ам ол демги кандыг-кандыг солуннары, журналдары, ону база бир-ле дугаарында база көргүстүвүс. Музейниң ажылдакчылары бо чылын Тывада чарлаттынган хүндүлээчел чоруктуң болгаш аалчылар чылы-биле Россияның регионнарындан аалчыларны хүлээп аар дээш манап турар. Бо Татарстанның Национал музейи-биле болза база харылзажып, олар-биле болза дугуржулганы кылып алгаштың, 2017 чылда болза солчуушкуннуң мындыг дугуржулга аайы-биле болза делгелге кылыр деп турар бис. Аалчылар чылы болгай, ынчангаштың биске хан кончуг улуг ындыг аалчыларывыстың колдуу болуп, бир дугаар ындыг улуг аалчылар кээп турар болдур ам, Тыва Республика хүнүнде база ам улуг, черле улуг аалчылар база кээр боор деп мынча манап тур бис. Оон аңгыда ам регионалдыг, регионнар аразында харылзаавыс талазы-биле республика хүннеринде, август айының 13-тен эгелээш, 16, 17-ге чедир болза, Новосибирск хоорайның чурт-шинчилел Краеведческий музей бар. Ооң директору Шаповалов Валерий Иванович база кээр деп. Ону база манап, база белеткенип турар ындыг улус бис. Татарстан Республика биле Тываның келир үеде эртем-өөредилге, культура талазы-биле харылзааларны быжыглаары-биле кады ажылдажылгаларның дугуржулгаларын кылыр болган. Культура сайыдының оралакчызы улаштыр дуржулга солчуп, Национал театрга база барып чедер. Артур Шымбал-оол, Экер Доңгак, «Медээлер», «Тыва черде».